L internet ie aldidancuei la rë che cunlieia l mond. Dantaldut la generazion de chëi nasciui do l 2000 ne n'à nia vivù pea si ntreda revoluzionera tla vita da uni di. N i tlama i digital natives, mutons per chëi che l ie da for stat zeche de normal, bel da pitli tò tla man fonin o se mëter dan computer per se tripé. Ie me lecordi che mi mami à n tel vedl fonin, crëi che l fo n Nokia, y iló dessù fo n tel juech cun n conicio che messova maië tel carotes, y chël me savova mefun da stramp blòt y po foi for a ti rubé l celular a mi mami acioche possi fé chël juech. Ie sé mé canche fo nsci pitl, canche son permò unic ca tlo te chësta nueva cësa, iló ova mi pere mo n tel vedl computer, y po iló fo mo tel vedli videos cun tel mujiga, y po chëi me savova for bel, coche i ciantova, y chël fo mi prim cuntat cun i computer, y po daldò ie unic chëi programs de grafica, o nce i films, po ei cialà sun l computer nce i films coche Pirates of the Caribbean, y po daldò, permò dan n ann, ei po scumencià nce cun i videojuesc. Purempò à l internet na storia cumplessa. Nasciù tl 1978 cun cunliamënc danter plu computer, à l World Wide Web purtà pona permò tl 1991 na adurvanza danter la jënt. Markus Senoner ie stat te Gherdëina, adum a Benno Senoner, a Moritz Demetz y a mo autri, n pionier per cie che reverda l internet. Cun n pue' de ncherscadum se lecorda l informatiker de coche l ova fat tl ann 1994 la prima homepage per ladin. Al'università fol n professëur, Gianni Degli Antoni, che fo bëndebo al'avanguardia de dut y se nteressova for dla nueva tecnologies, y chël ova dit a nëus studënc che śën fossel tlo chësc World Wide Web, fossa da se nteressieren, y po fan cinch studënc che on metù su n server web, che on cialà do coche n fej sta plates web, y on fat la prima plates web, y ie é fat danter auter la prima plata web per Gherdëina. Metù ite informazions sun la zità de Milano y on abù n gran mont de suzes y udù che l ie n drë sistem per fé Werbung per l turism ënghe. Chësc tlo ie n floppy disk, chësc fo ntlëuta bel bëndebo modern, chësc fo ti ani 80, 90, y chësc à 1 megabyte de spazio per dati. Y permò daldò iel ruà i hard disks cun na capazità bëndebo majera, chësc à bel 40 megabyte de dati. Y aldidancuei i hard disks à 100 megabyte, nia terabyte, chësc à 500 gigabyte de dati. Y chisc ie hard disks aldidancuei, na SSD, solid state disk, y tlo à unfat lerch sun n tel pitl hard disk tlo. La tecnologia se à svilupà a livel esponenziel. Y propi la mesures for plu pitles di mesums per salvé nosc dac nes dà na vijion dl'otimisazion che ie unida fata te chësc ciamp. Y vel' un se lecurderà mo dla fuera crazënta di vedli modems y di rams mutui dla rë, canche ne te pudoves nia navighé tl internet y tl medemo mumënt cherdé su. Prims ani fol da paië 180.000 lires per avëi l internet. N jiva ite tres modem, cun n tel modem, che fova na scheda per l computer, ulache n pudova taché ite l telefon, y chësc ie tlo n tòch che n adurvova per l telefon per teilen l senial per l telefon y l modem, ajache scenó un senial desturba l auter, no? Ënghe cun i custimënc se àla mudà. La firmes dal telefon cëla dantaldut ai jëuni coche target prinzipiel, per i fé deventé tlienc dl daunì. Ad ëi ti vën pitedes tarifes a bon marcià, cun truep menuc per cherdé su y truep giga per jì tl internet. Ie é iusta na nueva tarifa, ulache é n grum de menuc y nce n grum de giga, y cun chëla sons ganz cuntënta. Canche n rejona cun i digital natives sauta ora la naturalëza, ma dantaldut la dinamizità cun chëla che ëi adrova la rë. Per devertimënt sambën, ma nce per abiné informazions. Y chël possa ulëi dì se judé per cuestions pratiches, sciche mé per dì i videos de cosmetica. N bon youtuber possa monce davanië tres la spartizions de videos. Ie l adrovi per cialé do zeche per l compito, ënghe sce ne sé zeche cëli, o ënghe per Instagram toli per cialé fotos o ënghe abiné nueva frisura o zeche, sce abini zeche. Y ënghe cialé videos, per cialé sce stufa zeche, me sà for nteressant cialé zeche. Do mé iel plu saurì aldidancuei, ajache cun i fonins possen monce mandé pultredes, y chël ie scialdi plu saurì che sciche magari n tel vedla cassa da cherdé su, po magari ne audiven nianca drët, po śën cun i fonins iel scialdi plu saurì, possen monce mandé coche n rejona, po iel scialdi plu saurì. L ie rie da ti spieghé ai jëuni cie che l ulova n iede dì avëi n film da 12 o da 24. Y messëi crì ora can y cie pultré ju. Snapchat y Instagram ti gëura la porta a n mond ulache duminea l vester zënza pensieres y l'aparënza. Ma dantaldut à WhatsApp mudà la maniera de ti jì permez al auter. Na comunicazion asvelta, ulache la cuantità ie plu sterscia de la cualità. Scrì na lëtra o jì spontan a crì zachei, chël ie ncueicundì out, per tò la paroles di jëuni. Mé iel bëndebò saurì, ajache per esempio sce tu ruves nia a n alenamënt nsci, po posses tu einfach mé ti mandé n messaggio y po duc l sà bel, y po ënghe tres la grupes de WhatsApp iel bëndebò saurì. Nscila ie chësta la generazion dl vester for da arjonjer. La puntualità ne semea nia plu vester tan de mpurtanza. Oh, scusa. Scusa, ma mi mami ulova halt che vede a cumpré ite, ma. N se damanda nce sce povester iel cun l internet monce deventà massa saurì a comuniché. Plu da giut, mi tati conta for che canche n ulova se ancunté nzaul, po sce un ruvova n pue' massa tert, po i autri piova bel via y po foven nia plu boni de ti ruvé do, y śën ntant al didancuei posson ti mandé n messaggio y damandé ulache l ie y po se abiné plu aslune. No. Ëi à bel scumencià zënza nëus. No, mai tan, no. Ma per fertuna iel for mo cosses che ne possa nia jì tres l internet. Mé per dì, se cunzeder n bon dlacin n cumpania. Fame, it's all how you play it. Game, I ain't gotta say it. Time, there's never enough. I ain't got time to waste. You can call my bluff. I'm here to go. Y canche la se trata de fé i duvieres, pona ie Wikipedia y WhatsApp sambën nia da pensé demez. Dalonc i tëmps canche per scrì ju l duvier stajoven te porte cun l cudejel de algebra danter la mans, l telefon ncastrà ite danter col y sciabla. A scola ons pu fat che dant muessen fé la x-Achse y po permò la y-Achse, po ciuldì tënies śën dant la y y po la x, po te ruva pu ora l fauz, y śën po prova, da mé ruva ora dut fauz, da mé ruva ora meno 138, halt. Also, ma śën sce t'es nia, ajache sce t'es la x-Achse, po ruva ora dut n auter. Ma sce t'es nia capì, pruvon a fé. Ma nia ne nes vën dat per debant. I social networks y i sic sciche Amazon, che semea per nëus na gran sauridanza, uel ala fin di conc dantaldut tlupé adum nosc dac privac. Y chësc per pité n retlam individualisà n basa a ciuni che ie nosc nteresc. I jëuni sambën, chëi po adrova dut chël che ie debant, y l ie comot, y ne pënsa nia che ëi dà ca si libertà, si privacy, no? Y nëus vedli savon chësc, n grumon de coleghi dl ciamp dl'informatica che va mo cun vedli cellulari zënza GPS y zënza internet, y nëus savon che l vën getrackt dut, vën gespeichert dut, y nëus cialon de tenì n pue' na distanza da dut chësc. Dut muessa jì aslune. L mustré sun i media soziei cie che nes plej y ulache son iust. La chertes mandedes per posta ie śën i posts sun Instagram o sun Facebook. Śën sun Instagram sons nia propi tan n grum, ma uni di propi per cialé ite sce zachei à metù ite na nueva foto, zeche, y per savëi, y l ie nce bel, chël ie śën iló oder iló, oder tla Caribia oder tla Sardenia, y l ie nce bel a udëi cie che autri fej, ma muesse nce dì che n ie propi massa sota la controla. L vën tlo da se damandé sce l internet ebe nce nfluenzà l raport anter cumpanies. Y sce un che n teoria ne n'ëssa nia n fonin al didancuei ëssa mo l medemo cuntat cun i autri. L fossa dessegur scialdi plu rie, ajache ënghe sce per esempl n fej ora zeche mé tres l fonin, pona iel scialdi plu rie a ruvé n cuntat ënghe cun chëla persona che n chier, y po uni tant la lascen halt demez. Y pona, però l ie dessegur n mesun y n muessa halt cialé de fé plu adum tla vita reela che mé te chëla, sun i social media. Canche jon a maië la pizza, nëus rujenon for, n per sta sun l cellulare y rujenon datrai. Ma nëine, ciuldì liejes'a tu eigentlich la zaita? A mi sà l ganz bel a liejer la zaita, la zaita Usc di Ladins, pon liejer n pue per gherdëina, ënghe sce me stënte datrai n fruz a liejer, che ne n'é nia mparà, son jit a scola de ladin. Che ne n'é mei fat. Ma ves'a, tlo ie pa n pont, che l ie tlo va l scialdi plu de bota. Ma po, tlo va l massa debota a mi. No, mi nëine, chël ne n'à degun raport cun l internet, chël ne sà belau nianca cie che l ie. L à mé n tel vedl fonin, n tel Nokia, po sà l mefun iust a cherdé su zachei, oder iust sce l muessa cherdé su, po chël ti sà bën saurì n fonin, ma sce ti dijes zeche, tlo t'éi mandà n messaggio, y l internet, po ne capëscel nia, ma chël ie n fat. Sce no ma Franz dansum. Che ne respuend pa mei, chël, o che l ne n'à nia pea o che l ne n'aud nia. Y ne sona pa nianca. Uni generazion à cunesciù si nvenzions y à si mesun de comunicazion per ruvé pra la nutizies. Per Luis ie stac l radio, l telefonn y la televijion i mesuns de comunicazion de massa che à caraterisà si vita. Ntlëuta fova la televijion, l 56 a Cortina, fova sa La Crëusc na tele, na firma, fova na firma d'Urtijëi che à purtà na televijion sa La Crëusc, duc che univa a cialé da sëira, pu na marueia stramba. L semea belau che l furtl de nosc antenac, la bona mans che à caraterisà l artejanat, ebe passà l testimone ai dëic flincs che manda al didancuei SMS. Matades a pert, resta for mo l sport, l sté dedora, la miëura alternativa per mantenì motorietà y manualità. Per la generazions da dant fova chësc zeche de logich. Ie son bën bona de capì la persones de tëmp, perché ëi ne n'à halt, che la jënt ne n'à mei la puscibeltà de mparé plu roba sun chël, po capësci bën che i ne ie nia coche nëus y dut l di sun chël fonin, ajache ëi l adrova a cherdé su o massimo scrì messaggi, che l ie bën scialdi autramënter che nëus, ajache nëus savon dut cie che duta la apps ie, da adurvé dut y l ie bën na gran defrënza danter mé y mi nëine, ma chël capësci bën ënghe. L ne se trata nia de bradlé do al passà o mé de glorifiché l daunì ipertecnologich. Uni tëmp mudelea si generazion, y cie che ie ncuei futuristich sarà duman bele vedl. Ma l se respeté, judé l auter cumpletamënter, chël ne passerà mei de moda.